السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. كتب على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح أن يغفر له ويرحمه مهما بلغت ذنوبه وعظمت عيوبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغفور التواب، خلق الناس من تراب وجعل لهم أجلا لا ريب فيه ثم يعودون إلى رب الأرباب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا ربكم وتوبوا إليه من ذنوبكم، ولا تقنطوا من رحمته مهما بلغت ذنوبكم، فإن الله عز وجل يغفر الذنوب جميعا لمن تاب وآمن وعمل صالحا. كما روى أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي. En yetti Allahu azza wa jalla, en ɗo tora mo walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunuubaaji men. Allahu azza wa jalla farli dow hoore maako enɗam. Koo moy huwi kuugal kallungal dow majjere, ɓaawo ɗon tuubani Allahu azza wa jalla, ɓaawo waɗugo kuugal kallungal may, o waɗi kuugal hayru, Allah may yaafana mo, Allah may enɗan mo, ko no zunuuba maako yotti, ko no aybe maako mawniri. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. Allah may o yaafoowo, o jaɓoowo tuubu, o tagiri yimɓe daga leddi, o waɗani ɓe ajal, ɓe lortan haa leddi may, seko walaa haa maajum sam, ɓe lortanan Allahu azza wa jal. En ɗo seedi Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allahu salatu dow Annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako, e sahaabo'en maako, e taabi'in, e tokkiiɓe laawol Annabiijo bee mbooɗeeŋga haa nyande darngal. Ɓaawo ɗon, ɓurdi ɗum saahugo bolle pat ɗum bolle Allah. Kanda ɓurduka ɗum kanda Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo rewirta Allah, o rewira Allah bee huunde fuɗɗaande haa diina. Kala huunde fuɗɗaande pat innde maare ɗum bid'a, kala bid'a pat boo ɗum majjere, kala majjere pat yaaran yiite, wal iyaazu billah. Deerɗiraaɓe, kule Allahu azza wa jalla, tuubane mo, koo moy laarta hoore mum, zunuubaaji mum, woodi zunuubaaji ɗi o waɗi na, o tuubana Allahu azza wa jal. Taata ɓii Aadama ta'a gikke, no zunuuba maako mawniri pat o wi'a Allah yaafataa zunuubaaji maako. Ngam Allah ɗo yaafan zunuubaaji ɗi fuu maaji, amma moy Allah may yaafanta? Mo tuubi, goonɗi haa tuubu mum. Anas ibnu Malik filli hadiis dow Annabi sallallahu alaihi wa sallam, o nani Annabiijo ɗo wi'a, Allah wi'i, hadiisul qudsi: Yaa an ɓii Aadamaajo, kala ko a tori yam, a tammori yam pat, mi yaafante deydey ko a woni dow maajum, walaa ko yaali yam. Allah wi'i: Yaa an ɓii Aadamaajo, no zunuuba ma, koo zunuuba ma yottan no deydey asama, law ɓaawo a tora mi, mi yaafa ma, mi yaafante zunuubaaji may. Yaa an ɓii Aadamaajo, to ni ni a fotti bee am ko hebbinta leddi boofi, nden a fotti bee am a walaa shirku, a tuubay, a fotti bee am a walaa shirku koo peetel, ɗo boo mi hokkete yaafuye. Deerɗiraaɓe, hadiisol ɗo, kanngol on en wolwata hannde, hadiisol maapindiwol masin. Ngol ɗo mooɓi kuuje tati bee may ɓii Aadamaajo heɓirta yaafuye Allahu azza wa jal. Arande may kam, الدعاء مع الرجاء. Ɓii Aadamaajo o tammora Allah, Allah on yaafoowo zunuubaaji, o tora Allah may yaafa mo. Ngam Allah may: إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Deydey ko a tori yam, a tammori yam haa hakkeeji ma, mi yaafante deydey no a woni dow maajum ɗo. Walaa ko yaali yam koo peetel. Allah kam walaa ko yaali mo, ngam zunuubaaji ma ɗuuɗi, famɗi, walaa ko yaali Allahu azza wa jal. Nden kam hadiisawol ɗo en faami nden kam haa deydey ko en janngi jumlawol ɗo, ɓii Aadama sey o hawra kuuje ɗiɗi haa o tora Allah yaafana mo zunuubaaji maako. O mara tammorgo Allahu azza wa jal, o tora Allahu azza wa jalla. To ni ni kanko ɗo o tori Allah may tan, o tammoray Allah may, Allah may jaabantaa mo tornde maako. Ngam kanjum ɗum qunuut, ta'ugo gikke haa enɗam Allahu azza wa jal. Ta'ugo gikke ɗo haa enɗam Allahu azza wa jal ɗum majjere on. Ngam Allah wi'i: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Walaa ɓe ta'ata gikke haa enɗam Jawmiraawo sey ɓe majjuɓe. To ni ni ɓii Aadamaajo, kanko boo, gooto boo o kanan wi kanko o tora Allah, o tammortaa ɗum. Gooto boo ɗon kanko boo to o tammori Allah may tan, o toray Allah may yaafa mo boo, tammunde maako may nafataa mo kanko boo. Ngam hadiisol may hawri: إنك ما دعوتني ورجوتني. Ko a tori yam, a tammori yam. Nden kam torgo Allah, tammora Allah, bee may ɓii Aadamaajo heɓirta ko Allah yaafa mo. Ngam Allah kam o waɗi huunde pat, fiijiiji pat ɗo mari sababuuji. To ɓii Aadamaajo o acci sababuuji may ɗo, nden kam o tampuɗo, o yeebiiɗo. Ngam ɗo kam تمني على الله الأماني, o ɗo jooɗi tammora Allah tan, o wi'a Allah may, Allah ɗo غفور رحيم, Allah ɗo غافر الذنب, o yaafa, o torataa Allah may yaafa mo. Haa konngol Annabi sallallahu alaihi wa sallam o wi'i mo, haa Allah may wi'i: غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Mi yaafante deydey gedde ma no woni, walaa koo ɗume, walaa ko yaali yam. Ɗo ɗo haa holla men feesugo enɗam Allahu azza wa jal, bee feesugo yaafuye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɓii Aadamaajo ko no zunuuba maako yotti, Allah yaafanan mo zunuubaaji maako. Mawnugo zunuubaaji may bee ɗuuɗugo maaji ɗo, kanjum kam salortaa Allah yaafugo mo. Ngam Allahu azza wa jalla kam to ɓii Aadamaajo tokki laabi laaɓɗi haa o yaafanan mo zunuubaaji, o yaafanan ɓii Aadamaajo may. Deerɗiraaɓe, amma mo ɗo ɗuuɗita zunuubaaji, o acca tuubu, o ɗo waɗa gedde tum, o wi'a Allah on hoddiri. O tuubantaa Allahu azza wa jalla, o lortantaa Allah. O ɗo tuugi dow ɗume? غافر الذنب وقابل التوب، غافر الذنب وقابل التوب. Allah ɗo yaafa zunuubaaji, Allah on hoddiri. Allah may to yiɗi enɗa mo ma enɗa mo, to yiɗi yanngita mo boo yanngita mo. Nda kanko mari hoore maako, irin ko nandi e banni. O ɗo tuugi dow feesugo yaafo e Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala be enɗam Allah, fa innahu khasir. O ɗo rusɓiɗo duniya maako be lahira maako. Ngam ɗume? Li'annahu amina makra Allahi azza wa jal. O ɗo, o hooli nanganɗe Jawmiraawo. O wi'a mani o, wayni kaza ɗo yedda Allah, Allah ɗo hokka mo ko o yiɗi pat. Wayni kaza bo geddo Allah, wala ko watta masiboji, sani maako ɗo yaha. Wayni bo ni ni, irin ma o tuugata ɗo ɗum ɗo. En ɗo wi'a irin o ɗo, o rusɓan duniya maako be lahira maako. Ngam Allah wi, "Afa aminu makra Allah? Fala ya'manu makra Allahi illa al-qawmul khasirun." Ɓe hooli nanganɗe Jawmiraawo na? To Allah mai nangai mo, an nangata ma na? A anndi Allah mai nangai mo ɗo ka, a anndi ko Allah mai sigani mo na? Yego Allah sigani mo jahannam, o maaya o nasta jahannama, wal iyazu billah, o duuma yiite, wal iyazu billah. Allah wi on ɓe hoolan nanganɗe Jawmiraawo na? Wala mo hoolata nanganɗe Jawmiraawo sey ɓe rusɓiɓe duniya be lahira maɓɓe. Ko wi'ete makrullah, Allah mai acca geddo Allah mai ɗo, o yedda Allah, Allah hokka mo khairuji, o yedda Allah, Allah waɗana mo mboondi, o yedda Allah waɗana mo kaza, o wara o maayrata be kalimatu shahada, o maaya o nasta jahannama, wal iyazu billah. Nde kam deerɗaaɓe, kanjum ne ko istidraj. Wato ɓii Adamajo mai, Allah acca mo, o yedda mo, o yedda Allah mai, Allah mai ɗo yi'a mo ni, ɗo yi'a mo ni, yande mai Allah nangi mo ɗo, Allah wara nanga mo wakkati o tammai sam, Allah wara nanga mo, halka mo. La ilaha illallah. Hasan al-Basri yaqulu, "Al-mu'minu ya'malu bit ta'ati wa huwa mushfiqun wajilun kha'if. Wal fajir ya'malu bil ma'asi wa huwa amin." Ɗon sendiri muminijo be goɗɗo geddo Allah. Muminijo ɗo, o ɗo ɗowtana Allahu azza wa jal, o ɗo hultori. Allah jaɓi dewe maako na jaɓay dewe maako. O suuma o wi'a Allah am, o ɗo hultori Allah jaɓi dewe maako na jaɓanay mo. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Huloɓe nan Allah jaɓanta ɓe dewe maɓɓe. O juula, o hultora ko Allah jaɓay juulde maako ɗo, ko Allah jaɓi juulde maako. A tani kam o ɗo ɗuɗɗina naafilaaje. O wi'a tema to naakasu waɗi bo, naafilaaje ɗo wara dara babal mai. Ɗon muminijo kam, khairuji o wattani dewaldi ko Allah umri mo ni o waɗa, o ɗo hultori. Amma geddo Allah, o yedda Allah ɗo, o ɗo holɗini. O wi'a kayya, ɗo tan ngam geddal pamaral ni, wayni mbari goɗɗo fuu, wayni waɗi kaza kaza, ngam geddal peetel Allah nangirtam na? Ngam jeenu tan, ngam nyaami riba tan, ngam mi waɗi ni ni tan, ɗo tan yotti ko nastina mi yiite na? Kayya an bo. Ɗo ɗon arande hadiso ɗo kocci men. Al amru sani, nde dey ko hadiso ɗo wolwana men, bayanu anna al istighfara huwa talabul maghfira la yabqa min adh-dhunubi shay'an. Holli men istighfar, to ɓii Adama tammori Allah mai, tori Allah mai yaafuye, kanjum mai ɗon luttita zunubaji maako no famɗiri pat. Kanjum ɗon wara moyta zunubaji maako no ɗi mawniri pat. Ko ɗi yottan asama ɗuuɗugo maaji, Allah yaafan zunubaji mai. Allah umri yimɓe waɗa istighfar haa nokkuuje jur haa Qur'an. Allah umri yimɓe waɗooɓe istighfar. Allah iinani ɓe be yaafana ɓe zunubaji maɓɓe, heefana ɓe boofi maɓɓe. Deerɗaaɓe, wa la budda ma'al istighfar min adami al israri ala zamb. La budda ma'al istighfar min adami al israri ala zamb. Ɓii Adamajo to o waɗan istighfar, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayh, sey nden bo taata o ɗo doggi dow zunuba kam. Bi maana, goɗɗo waɗa istighfar, sey o acca zunubaji kam je o wi'ata Allah yaafa mo ɗo ni, kam o acci geddal mai, kam o acci ngal, o wi'a Allah yaafa mo. To ni ni o accai geddal mai, waɗugo istighfar tan nafata mo. Ngam nden kam warti ɗum istighfar be ɗemngal tan, istighfar ɗo bo sey wona je ɗemngal be ɓernde. Kanjum Allah ɗo mana mu'minin, Allah wi, "Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim." Himɓe ɗo to ɓe waɗi geddal kallungal, malla ɓe toonyi hoore maɓɓe, ɓe siftora Allah, ɓe tora Allah yaafana ɓe zunubaji maɓɓe. Banni muminijo. To ni Seyɗan jaali mo, nafsu maako jaali mo, Seyɗanji ɓiɓɓe Adama jaali mo, o yeddi Allah, o siftora Allahu azza wa jalla, jonta jonta o tuuban Allah, o lorta dow laawol laaɓngol. Deerɗaaɓe, istighfar haa ɓii Adamajo tora Allah yaafa mo ɗo, ɗon wakkatiji ɓurnata ɓii Adamajo ɗuɗɗinta ngam haa Allah jaabana mo. Bana masalan ɓaawo juule e wakkati baɓɓol, banda ma. Kanjum Allah wolwi haa Qur'an, Allah wi, "Wal mustaghfirina bil ashar." Allah ɗo mana mu'mini en kamɓe ɗo, ɓe ɗo waɗa istighfar yaake baɓɓol. To ɓe ummi baɓɓol, ɓe naafi ɗo, ɓe waɗa istighfar, "Astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al qayyum wa atubu ilayh." E ko nandi be maajum. Allah mani ɓe fahin, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Kamɓe ɗo, ɓe ɗo waɗa baɓɓol ɗo on ɓe torata Allah yaafa ɓe zunubaji maɓɓe. Nde kam no woni istighfar, deerɗaaɓe, ɓii Adamajo ɗo o fuɗɗa o manta Allahu azza wa jal. O nden bo o hirta zunubaji maako ɗi o waɗi ɗo, o tora Allah yaafa ɗi. Bana ko wari hadisu sahih عن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Annabi sallallahu alaihi wasallam, istighfar je ɓuri tilmugo, ɓuri mawnugo, ɓuri margo daraja Allah ɗo. Goɗɗo jeyaaɗo ma wi'a Allah ma on woni Jawmiraawo am. Wala de'eteeɗo be goonga sey an. Tawhid. Khalaqtani wa ana abduk. Allah ma tagi yam, min ɗo mi jeyaaɗo ma, mi maraaɗo ma. Wa ana ala ahdika wa wa'dika masala. Mi ɗo dow alkawal. Mi wari a tagi yam ngam mi rewa ma, mi rewete bana no haani fodde baawɗe am. Be ina kam mi ewnotir ma fodde baawɗe am. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Allah, mi ɗon moltora ma be sharru ko mi waɗi ɗo. Na o hirti zunubaji maako. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah, mi ɗo hirti ni'maaji ma dow am, ni'maaji ma ɗuuɗi dow am, Allah. Wa abu'u bi zambi, mi ɗo hirti bo geddal am ngal mi waɗi ɗo. Faghfir li, Allah mi yaafam. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wala yaafo zunuba sey an Allah. E noon deerɗaaɓe, ɓii Adama haanani mo ɗuuɗe istighfar ngam yaftugo annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngam wari hadisi sahih, annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Annabiijo wi: wallahi, min mi ɗo tora Allah yaafam, mi ɗo tuubana Allah haa nyalawma ɓura marra 70. Annabiijo walaa geddal, amma o ɗo astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh, astaghfirullah, astaghfirullah, ɓura marra 70 nde weeti pat. E non non derɗiraaɓe, ɗo haanani ɓii Aadamaajo taata waɗa istighfar tan, o laara kanko ɗo gedde wonɗe o ɗo yeddira Allah, na o tuubana ɗe, na o waɗa istighfar. Amma istighfar tan, o ɗo dow gedde maako, ɗo kam kuugal naa kuugal tilimngal. Istighfar ɗo, o wi'a: astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh. Allah, mi ɗo tore a yaafana mi, mi tuubani ma. Bana ko waɗi hadiisol ngol en janngi ɗo. Banni Allah may holli haa Qur'an: wastaghfiru rabbakum summa tubu ilayh. Tore Allah may yaafana mo zunubaaji mo, on tuubana mo bo. Ngam ɓii Aadamaajo nden kam, o hawra haa deɗe istighfar ɗo: istighfar je ɓernde ma, ɗum tuubango Allahu azza wa jal, istighfar bee ɗemngal bo, wi'go astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh. Derɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo sey taa o yeddira Allah. O laara ɗume o yeddiri Allah bee ɓernde maako, o tuuba. Ɗume o yeddiri Allah bee terɗe maako, o tuuba. Ɗume o yeddiri Allah bee ɗemngal maako, o tuuba. Ɗo on ɓe wi'a ɓii Aadama taata o dogga dow gedde. Derɗiraaɓe, en annda fahin haa fahin. Istighfar, to ɓe ɗo waɗa istighfar, ɗo tuubana Allah, ɗo laarta gedde mum, tuubana Allah, ko Allah haɗi may ɗo ɓe dayta, ɓe waɗataa. Malla ko ɓe waɗi ko, ɓe: Allah am yaafano amin, ko Allah may umri bo ɓe waɗa. Allah hokkan ɓe toɓo barkanteewo. Allah hokkan ɓe aawre barkanteere. Allah hokkan ɓe riskuuji. Allah fesinanan ɓe. Allah wurtinan ɓilla je ɓe wontiri haa maajum. Ɗum fuu waɗa barka haa ngeendam maɓɓe. Ɗum waɗa zuriya maɓɓe ɗuuɗa. Allah jaytina ɓe yangada. Allah huncana ɓe mettam ɓeram e sunooji. Tataɓol, derɗiraaɓe, deydey ko hadiisol ɗo en wolwi haa maagol: anna tawhida huwa shartul a'zamu, huwa al-asasu li maghfirati zunub. Haa Allah yaafana goɗɗo zunubaaji maako, sey o mara tawhiidi laamɗi. O annda Allah bee tawhiidi rububiyya, o anndira Allah bee tawhiidi uluhiyya, o anndira Allah bee tawhiidi asma wa sifat. Ɗo pat ɗo tefe ɓii Aadamaajo, sey o yaha o hofa o jannga haa moodiɓɓe sunna, o jannga defte sunna. O annda tawhiidi maako laamɗi. To ɓii Aadamaajo walaa tawhiidi laamɗi ɗo, kanko kam naa o yaafeteeɗo. Allah may wi: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Allah ɓanngi to ɓii Aadamaajo maayi, tuubanay mo, Allah may yaafanan ɓii Aadamaajo gedde pat. Allah may, amma yaafantaa ɓii Aadamaajo shirku kam. Allah may yaafan gaa'e shirku haa mo o yiɗi, kanjum may fuu. Nden kam derɗiraaɓe, hadiisol ngol e wi: yaa an ɓii Aadamaajo, law ataytani bi qurabil ardi khataya summa laqitani la tushrik bi shay'an la ataytuka bi qurabi maghfira. To ni ɓii Aadamaajo a fotti bee am, deydey ko hebbinta leddi pat ɗum boofiiji ma, a tuubanay ɗi. Nden a fotti bee am, a waɗanay am shirku no famɗiri pat, min bo mi hokkete yaafuye. Hadiisol ɗo holli men ni kam ɓii Aadamaajo mo ɗo wooɗitini Allah, o walaa shirku haa dewal maako. Kanko on Allah yaafanta mo zunubaaji maako. Kanjum ma fuu ɗum tonngiraama sey bee muuyo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, liman yasha. Allah wi: "Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Nden kam ɓii Aadamaajo o annda ko lutti shirku kam Allah footi yaafana ɓii Aadamaajo. Amma shirku to ɗon kam, Allah yaafantaa ɓii Aadamaajo. Ɗo ɗo holla men tilmenam tawhid e wangirgo deydey ko heefata zunubaaji ɓii Aadamaajo. Koo moye maayi, o fotti bee Jawmiraawo maako, o walaa shirku, o ɗo tammonteeɗo, o tammorteeɗo Allah yaafana mo zunubaaji maako. Nden kam ɗo holli men en dayta shirkuuji. Shirku ɗo, Allah yaafataa ɓii Aadamaajo o maayri bee shirku. Koo o somni ɓanndu maako, o rewi Allah no o rewiri pat, ɗemngal maako bee istighfar, o hoosi jawdi maako pat, ko hebbinta duniya pat, hokki sadaka, Allah jaɓantaa mo. To o ɗo mari ɗume? Shirku haa ngeendam maako. Derɗiraaɓe, shirku ɗo, goɗɗo footi ƴama mi ko woni shirku. En wolwan kuuje pamare ɗiɗi tan koo tati. Shirku ɗo, rewgo ko lutti Allahu azza wa jalla, tammorgo ko lutti Allahu azza wa jalla, huunde may nafa mo, malla bo nde hisna mo, ko lutti Allahu azza wa jalla. Bana rewgo labbi. Goɗɗo seha lawru maako, wi'a kayru may on hokkata mo sa'a maako, kayru on hisnata mo. Himɓe feere mari labbi maɓɓe, ɗum kalagaaje maɓɓe on woni labbi maɓɓe. Himɓe feere mari labbi maɓɓe ɗon, ɗum layaaji maɓɓe. Himɓe feere mari kuuje feere ɓe wasi ɓe iri nder ci'e maɓɓe, ɗon labbi maɓɓe. Himɓe feere mari labbi maɓɓe nder mootaaji maɓɓe, kanjum hisnata ɓe accidentji. Himɓe feere mari labbi feere haa ɓanndu maɓɓe, ko reenta ɓanndu maɓɓe, taata huunde meema ɓe. Ɗo pat tammorgo ko lutti Allahu azza wa jalla. E non bo ɓe feere bo ɗo rewa labbiiji, kabriije. Goɗɗo maayɗo, ɓe waɗa kabriire maako, ɓe fawna nde, ɓe wo'ina nde, millionji kaza ɓe majjinta haa ton. Himɓe yaha haa ton, go yaha jooɗa, wara tora mo kanko may, malla bo tora Allah haa ton. Pat ɗum shirkuuji, derɗiraaɓe. Ɗum ɗuuɗi haa men hannde, himɓe warti haa ton doggitirta. Goɗɗo sani maako ɗo mo kayja, an kam a ndaara wayne kam ko waɗi sani maako ɗo, naa o ɗo haa zuura kabriire wayne na. O ɗo hofna Shehu Tika, o ɗo haa Shehu, o ɗo nela Shehu wallinde. Amma na jowi a wallata Shehu kam. Ɓe ɗo waagi hannde haa men. Allah reeno en. Goɗɗo on haa duniya to o nafete, o nafa ma deydey ko o waawi o nafira ma duniya. Amma to o maayi kam walaa ko o waawi o nafira ma, sey to o laati o saalihiijo, ɗo bo shafa'a o seeta ma yannde darngal. E non non derɗiraaɓe, en dayta rewgo labbi, en dayta rewgo kabriije, en dayta doggitirgo maayɓe, wi'a ɓe walla men, en tora ɓe, malla bo en tora Allah haa kabriije maɓɓe, en tora ɓe walla men. Derɗiraaɓe, ɗum kulniiɗum. Malla boo kay ɓe ɗon ɓaditi Allah, ɓe wi'a: "Kay Allah am, wayne ma ɗo sheehuujo maayi, o kulɗo Allah masin, Allah am, wallitu amin ngam o ɗon sera ma." Ɗo ɗum waɗataako, deerɗiraaɓe. Anndi no o wontiri haa laahira na? Waɗataako. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadama taata tammora ko luti Allahu azza wa jalla. Banni deerɗiraaɓe, banni siiri fuu ɗum ɗon nder kuujeeji shirkuuji. Banni deerɗiraaɓe, buudeeku. Kanjum ɗo wurtinan ɓii Aadamaajo Islaama, siiri bee buudeeku, bee yaago rewa kabriije, rewa gendeeji, rewa sheehu'en, rewa layaaji, rewa kuujeeji feere ko a tammataa sam, hoosa tummude kaza, hawra bee gaasa kaza, bee peɗeeli kaza, bee kuuje kaza, wasu iruwa kaza, tammo kaza ko ɗum nafata, deerɗiraaɓe. Juulɗo ɗo kanko, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah tan o rewata, Allah tan o tammorta. Deerɗiraaɓe, kanjum ɗo Allah yaafata ɓii Aadama to maayri banni. Hadiis on waɗi: عن هبيرة قال سمعت عبد الله بن مسعود يقول: من أتى كاهنا أو ساحرا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Koomoye warani buudeejo, ko ni buudeejo ɗo, a yaha maako yecca ma ndaa saani ma no tammi wonugo. An ɗo a tammi riskugo, a tammi heɓugo kaza, a tammi wartugo kaza. Malla boo kuuje feere majjuɗe, kuuje saaliiɗe ɓe yecca ma, huunde a majji kaza ɗum, ndaa babal kaza ɗum woni. Ɗo wi'ata buudeejo, o yecca ma ko tammi warugo, malla boo o yecca ma kuuje ko saali. Malla boo siiroowo, kanko boo ɗume, haa o derfa ɓiɓɓe Aadama, o haɗa ɓe hayru. Koomoye warani buude'en, warani siirooɓe, laarooɓe, tappooɓe ngala, no anndi pat no goɗɗo yeccita ma huunde on wirniinde pat, o goonɗini ɓii Aadamaajo may, o hufrani ko Allah jippini dow annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Deerɗiraaɓe, sey yimɓe dayta kuujeeji ɗo. Enen boo amen ɗo ɗum huunde on, innde may ɗum mallumku ɓe ƴewnata ɗum. Ɓe hoosi ɗum, ɓe fawni ɗum, ɓe jarjini ɓe ɗum mallumku. Mallumku kam ɗum jannginugo yimɓe Qur'an, jannginugo ɓe diina Islaama, hollugo ɓe no ɓe rewirta Allah. Ɗon woni mallumku. Amma a winndan layaaru, a winndan jari, a tasban kurɗe kurɗe, a tasban a riskinan moy moy, a waɗan nii nii, an boo a riskay. Ko nanndi e banni ɗo, ɗon hebbini haa yimɓe. Ɗo ɗum buudeeku, ɗum fewre. Walaa mo riskinta goɗɗo sinaa Allahu azza, والله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah woni riskinoowo. Mallum'en ɗo walaa, ɓe walaa lekki risku, ɓe fuu maɓɓe ɓe walaa. To ɓe maranno ɓe riskinan hoore maɓɓe. Walaa mallumjo mari lekki risku. Walaa mallumjo mari do'aare risku. Walaa mallumjo mari kaza, to a waɗi kaza a riskan, to a waɗi kaza a hisan. Walaakin waɗi to goɗɗo o kulɗo Allah, o laaɓɗo ɗo, a tammoran mo do'a maako Allah jaɓan, o waɗanan ma do'a. Do'a boo naa o weeɗa yeeso ma, yaake o siftori, yaake Allah jaɓata do'a pat, Allah jaɓan. Walaa do'a je Allah jaɓata bana to a waɗi goɗɗo do'a o anndaa. دعوة الغائب مستجاب. Ɗo boo kam naa mallumjo tan, goɗɗo kulɗo Allah pat to waɗi do'a Allah jaɓan. Deerɗiraaɓe, hadiisol ɗo holli men kuuje tati ɓii Aadamaajo watata ɗe hakkiilo, ɓii Aadamaajo dayta shirku. نفعني الله وإياكم بالقرآن العظيم وبهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الغفور التواب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مخلصين له الدين، وأشهد أن محمدا خاتم النبيين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu azza wa jalla jawmu tageefooji. Kanko yaafo, kanko woni hinnoowo. En ɗon seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En fuu meeɗen laɓɓinana mo diina. En ɗon seedi annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, ɗum timminooɗo annabo'en. Allahu sala dow annabiijo Muhammad e dow aalu'en maako e sahaabo'en maako e tokkiiɓe laawol annabiijo bee mbooɗeenga haa nder darngal. Ɓaawo non deerɗiraaɓe, hule Allahu azza wa jalla, e non boo hoole Allahu azza wa jalla, e non boo wo'ine alaaka mon bee Allahu azza wa jalla. Bee ɗume? Bee waɗugo deydey ko Allah may umri mon, e daytugo ko Allah may haɗi mon. E non boo ɗuɗɗugo waɗugo do'aaje, tora Allah may feere mum, tammora mo kanko feere maako, doggitira mo kanko feere maako. Ngam Allah may umri men en tora mo, en waɗana mo, en ɗaɓɓita mo istighfar. Allah wi en tora mo, en ɗaɓɓitira istighfar, en tammora mo, naa ngam nafa Allahu azza wa jalla, ngam nafa men enen. Ngam en ɗon mari haaje haa Allah. Deerɗiraaɓe, ɗon haa kaayeefi ko woni haa tagdi ɓii Aadamaajo. Allahu azza wa jalla يقول: وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. To nii Allah meeɗi ɓii Aadamaajo enɗam ɗo, o seyora bee maajum. To o ɗon nder hayru, o ɗon seyi, o ɗon ferti. To nii nii huunde feere mettuɗum meemi mo boo, ɗon boo laarata deydey ko juuɗe maako faggiti. O laara ko o toonyiri Allah. Ɗume Allah may umri mo o waɗay, ɗume Allah may haɗi mo o ɗon waɗa, teema kanjum waɗi huunde ɗo meemi mo, o tuubana Allahu azza wa jalla. Ɓurna pat to nii nii neema tawi mo ɗo, o ƴagga, o dajja, o manta, walaa ko yaali mo bee koomoyjo. To nii nii jarribugel peetel meemi mo boo, o ta'a gikke, o yurmita. Ɗon ɗabi'a ɓii Aadamaajo. Sey moye on wonataa non? Sey muuminiijo. Muuminiijo kanko bana annabiijo men: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Annabiijo wi muuminiijo ɗo, to nii nii huunde seynata mo heɓi mo, o yettira Allah bee may. Allah hokki mo jawdi, o yettira Allah bee may. Allah hokki mo njamu, o yettira Allah bee njamu may. Allah hokki mo, jonta laaru masalan bana ɓikkon men ɗo. Goɗɗo feere heɓa bac tan, o hoosan ndiyam jiji ɗo, o waɗa nii, o jonja, o jonda, ɓe rufa mo, ɓe waala wamgo haa saare. Fattude amin ɗo pat balɗe saalii, feere wama, ko waɗi? Ɓinngel am heɓi bac. Ɗume on bac ɗo, ɗume on? Ɗume on bac ɗo? O nasti aljanna on na? O heɓi garanti nastugo aljanna on na? Banni ɓe yettirta Allah na? Juulɓe ɗo to wonto ɓe huunde, sey ɓe ɗo ɓe suja, ɓe sujana Allah. Baaba bee daada pat suja, sujana Allah. Alhamdulillah, Allah hokki ɓinngel amin ko seydata amin. Allah ɗum mara barka. Irin ɗo bac mai maran barka na? Barka bac ɗo ha nafa mo, ha nafa ummaatoore julɓe Allah na? Wala wamugo be musique, yaren, ɓe ɗaanugo. Na banni muminjo wonirta. Muminjo, to o heɓi huunde seynata mo ɗo, o yettira Allah be mai. Alhamdulillah. O seya, sujana Allah, o seya. Amma sooda jijiji waɗa ɗo, jonja, rufa himɓe, waɗa womarde, haɗani himɓe belngol. Ɗume woni bac? Ɗume woni ton? O mari be kalimatu shahada on na? A tammi de ko me ka bac mai ka, kanjum mai ka o tammi wartugo moy? O tammi ko kuugal na? O tammi de balɗe maako foti, pat nanan haala ma? Yettu en, en acca ɗabi'aji salteeɗo ha men. En acca ɗabi'aji salteeɗo. Ko on ton? Foti derɗiraaɓe min mbi yari bone maɓɓe balɗe sallo. Himɓe waali ɗaanay. Ɗo mi waali mi ɗaanay haa weeti. Ko waɗi? Ɓikkon maɓɓe bac. Banni julɗo tawi bac waɗata? Yedda Allah, wama, haɗa yimɓe ɗaanugo. Sujata sajda shukri, baaba sujata sajda shukri, ɓinngel sujata, daada sujata, famille pat sujata. Ayna al-Islam minna? Derɗiraaɓe, ndeye diina men ha warti, enen ɗon ɗabi'aji men pat na ɗabi'a Islam. Way a min kam ba julɓe, min ɗo arusa mo. Subhanallah, subhanallah. Derɗiraaɓe, muminjo, to ni ni huunde ko seynata mo tawi mo, o yettira Allah be ko Allah mai hokki mo. To ni ni ko torrata mo bo, o munya, o anndi daga ha Allahu azza wa jalla, daga nyawu, daga kuujeeji feere, o anndi daga ha Allah. Ɗum laatana mo hayru, munyal maako mari, o anndi daga Allah, o munya. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Walaa mo mari banniiɗo sey muminjo. Derɗiraaɓe, en hoosa sifaaji tan julɓe en waati, amin. Derɗiraaɓe, banni ni ɓii Aadamaajo, ko nde pat o annda o ɗo mari haaje Allah. Walakin ɓii Aadamaajo ɓurna pat, to Allah mai hokki mo haaje maako, o yejjita Allah go. To ɓinngel maako ɗo yaha bac, wallahi wallite ɓinngel ɗo be Allah hokku mo bac, wallahi wallite mo be du'aaje ni, i baaba go waɗa du'a, ɓikkon waɗa du'a, kanko waɗa du'a. Hawri be bac mai kadi, hawri Allah mai kadi. To e bac ni o yejjiti moy? Banni nafsu shay ha tele men. Goɗɗo yiɗi ɓango, wallahi o yiɗi debbo teeteeɗo, Allah fondi mo, ɓe tori, ɓe hokki mo. Daga nyannde mallum'en wari haɓɓi teegal, laari ɓe timmini, ko lutti pat na Islaama. Fotooji daga haɓɓugo men ba koro, koro, koro. Juulirde pat fotooji ɓe ɗo filma. To ɓe timmi ko bawɗi, daga ɓangal waɗe bawɗi ma tawon. Ɓe yimda o, ɓe yimda o, ɓe yimda o. Ɓe warta mo ngaari, ndabbawa. Ndabbawa ko a ɓuri on, walaa ko Allah tagi bana ɓii Aadamaajo. Lagal xane so fiya sa ndangi ma ndabbawa ngaari a seya. Ɓe ma nasaara mo juulataa, mo nastata yiite, a wi'a a seya. Ɗo on, kanjum tan yimɓe nyallirta. Pattule pat on nanata jemma. Wayne ɓangi, wayne ɓangi, wayne ɓangi. No barka wonirta teegal ɗo? No ɓe tammi danyugo ɓinngel barkanteel? No seyo wonirta saare ɗo? Pat walata. Ngam enen kam sey lortana Allah be neɗɗaaku men. Haa yaakeeji men pat, to seyooji men ɗo sey warta bana no Allah yiɗi, to yiɗi neɗɗaaku men. To en yiɗi bo jam en haɓda. Ko woni to mallum'en kadi ɓe yottini ko nelal tan. Ta woni goɗɗo feere bana ɓangal wi'a ma kay nde gootel ɗo kam mi yeddan Allah mai, ustaz, nde gootel tan ngenama. To mi waɗay kam nden mi tan min waɗugo. Wato jonta kam mi yeddan Allah mai. No ka nanga dama ka nanga. Allah mai ko yiɗi pat waɗa, amma jonta kam mi yeddan Allah mai. Ngam an tan ka ustaz, baaba am ɗo yiɗi ɗum, daada am ɗo yiɗi, moy moy ɗo yiɗi, ngam an tan ustaz. Ɗo tin bo saara ɗo ɗum waajibi dai farilla. Allah reenu en. Ɓii Aadamaajo annda ko nde o ɗo mari haaje Allahu azza wa jal. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah wi toree ɗam mi jaabana mon tornde mon. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Toree Allah ɗo dow yankinaare, dow nyukkingo be sawtu lesɗum. Allah ɗo yiɗaa ɓeytooɓe ha do'a. Derɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ɗo fahin, taata o tum o ɗo, o paɗo zunubaaji, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La, no woni no ɓii Aadamaajo ɗo, taata o hoola nanganɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ngam wayni kaza yeddi Allah, Allah nanngay mo, wayni kaza bo ɗo yedda Allah, Allah nanngay mo, sani maako ɗo yaha bo, sey a yedda Allah. Hatta mo warti mbi'a ma kai jonta ka to a yedday Allah kam a riskataa. To a yedday Allah, hoosay kuujeeji haram haramji ɗo ma a riskataa. Moy a yi'i riski hannde ɗo mari ɗo, goɗɗo goonga? Goɗɗo kulɗo Allah moy a yi'i riski ha duniya ɗo mari million, milliardji? Limtanam. Walaa. To nden ka to a yiɗi riskugo sey ɗume? Sey a warta geddo Allah, a haɓa be Allah. Allah on wi ko to a hoosi ceede ndiyamji, a wi a ceede ndiyamji ɗo, a wi a riskira be mai, Allah wi a déclare guerre be Allahu azza wa jal. Haɓre be Allah bo a waawataa nde. Derɗiraaɓe, kanjum Allahu azza wa jalla holli min taata en ta hinnuye Allah ɗo, taata en ta gikke. Allah wolwani haala naafiki'en: awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, summa la yatubuna wa hum la yazakkarun. Allah wi on ndaataa naafiki'en na, ɓe ɗo fitine ha kala hitaande pat, marra gootel, marra bo nde ɗiɗi. Amma be no pat fitinaaji tawata e mai ɗo ɓe tuubantaa Allah. Jonta corona wari, himɓe ɗo tuubi acci njeenu ngam corona? Himɓe ɗo tuubi acci ceede ndiyam haala corona? Himɓe ɗo acci kaza kaza? Est-ce que won ko acci? Won ko sanji na? Walaa. Kay, min ɗon mari kam, min ɗon mari protection kaza, to min daayotiri walaa masiibo tawata min. To min waɗi ni, mi sukki kine, walaa ko tawata min. Mi ɗon ayni hoore am de, mi loota juuɗe am de, mi waɗi pat, ko ceede men, mi loota juuɗe am, walaa ko tawata min ɗo. Banni jullo wonata. A ta goɗɗo feere taada njeenu, o wi'a ma: Kay, kay, mi ɗon mari protection, mi ɗon mari protection. To waɗi seɗɗa ni, sida nanngataa goɗɗo, koo ɗume. Jonta kam duniya may évolué. Ay, Allah no aydir pat, Allah nanngata ma. Tasku. Tasku tan. Deerɗiraaɓe, en hula Allahu azza wa jal, en lortana Allahu azza wa jal, en laara no en woni enen ɗo bee diina men. To en laari aybeeji ɗon ɗo, en tuubana Allahu azza wa jal. En lortana Allahu azza wa jal, en laɓɓinana Allah may dewal. To en waɗi banni may ɗo, Allah Ɓaŋiiɗo wo'inana en yaakeeji men, wo'inana en kuuɗe men, o yaafana en zunubaaji men. E non deerɗiraaɓe, en tiiɗa masin, en tiiɗa en jannga diina men. Hannde ɗo, haa janngiti diina may ɗo, a tefa, a tefa, a heɓataa. Sey a tefa ɓe sunna, a tiita ɓe, a jannga, a faama diina ma. Nde weeti pat moodibbo kaza maayi, mo darta darnde maako walaa. O maayi, mo darta darnde maako walaa. Mo maayi pat, haala may saali. Nde kadi laati banni kam deerɗiraaɓe, koo moy tiiɗa faama diina mum. Ngam jonta kam, yeeso ɗo kam, amma a tefan fuu a heɓataa. Nde kay sey en tiiɗa en jannga diina men. Bannda ma derkeejo jonta ɓaare waɗi ɗo, koo moy tiiɗa jannga diina mum. Wakkati men ɗo pat, en waɗa ɗum haa ko nafata en haa ngeendam men. Ngeendam men boo ɗam laahira. En hoosa ngeendam men jooɓaaji en yaadata laahira, diga waraay juha en. Deerɗiraaɓe, nde weeti pat wayne maayi, wayne maayi, wayne maayi, wayne boo waɗi ni ni, kanjum tan nde weeti pat. Imma nyannde feere ɗum minon, nyannde feere boo ɗum anon. To a maayi a lortataa haa ɗo. Kanjum Allah wi'i: «واتقوا الله واعلموا أنكم وبشر المؤمنين.» Hulee Allah, anndee on fottan bee Allah. Wallaahi to yonki ɗo wurti ni, a foofi foofde ma ɗo loraay ni, a fotti bee Allah may. Malla boo nasti wurtaay, a fotti bee Allah may. No a fottirta bee Allah boo, to a fotti bee Allah may ɗo, imma diga nyannde may ɗo ɓe yaarete, إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Imma ɓe yaara ma nder gasɗe yiite, والعياذ بالله, Allah reenu en, malla ɓe yaara goɗɗo nder baabe belɗe, nder baabe aljanna. Ɗo tan. Hulee Allah, anndee on fottan bee Allah. Allah wi'i: «وبشر المؤمنين.» Wi'u mu'minii'en kam albisir maɓɓe, ɓe maayran bee kalimatu shahaada, ɓe nastan aljanna, walaa fitina haa kabriire maɓɓe, Allah waɗ en nder maɓɓe. En ɗuuɗɗina salaatu annabiijo Muhammad صلى الله عليه وسلم. Allah wi'i: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.» اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين في كل مكان. اللهم اخذل الطغاة وأعداء الملة والدين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والرضا يا رب العالمين. اللهم وفق المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. واجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم نسألك من كل خير سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك الجنة ما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم نسألك الجنة. اللهم نسألك الجنة ما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك اللهم من النار ما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا في الدنيا والآخرة. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر الذين يجاهدون في سبيلك لإعزاز دينك وإعلاء كلمتك يا رب العالمين. اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم أيدهم وسددهم. اللهم اجعل الذلة والصغار على أعدائهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. سبحانك اللهم بحمدك، لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. اللهم نجعلك في نحور أعداء كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم اهزمهم وزلزلهم واجعل الدائرة عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن، ما ظهر منها ما بطن، بلادنا هذا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.